Yaq mòngkà talvm shøl kà vgo nø rvcv́ng cèrì nø vlǿmshì rà vdáìe wa we mòngkà íe. 1 Tesaloni 4 tut 13 ciq nv̀mlat ràm íe. Epesu 2 tut 12 ciq, Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 3 tut 15 ciq vdòng taq kèní íe. Darì gangshv́ngni taq Gvrayí vsvng kaq pv́nmv́n bǿì we nø Gvray pøtpúm vdóngø mòngzø̀l rvmè shvyǿa nø vsvng kaq svng nø shøtshúcè v̀llv́m døngman dø cúnshìlv́m Gvray angò angcè wàlv́m angò shø̀ngmàng taq èpv́n yv̀ngshà Gvray vdóngø tétǿng we vjú vl we vsvng ílv́m ang svng shvring shvtaq nø ang dvgùng shvringlv́m Gvray nvng tiqdø tiqdvciq v̀llv́m èpv́n èmv́n yv̀ngshaq we íe. Gvrayí nø vsvng nvng ang dvhø̀ taq gø shvngshvngwa vl nø democracy vdóngø v́l dèzv́r yv̀ngshà wa lòng gø dvdvm rǿnshìe. Iwe Gvray angí Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 2 tut 17 ciq taq kulwàng vdóngø yo we shvla we nvng màshvla we rvwv̄n shá lúnlv́m shǿngshí tø̀ng kèní nø cøq mvdaq ècøq bǿò ni taq nø jø̀ngjǿng nà èshì longe vl yà ngà. Yalòng nø Adam kaq svng shø̀ nò we kà íe. Wedø shá dvzá rò dvtáshaq shvngøtshaq í we dvløt we vhǿm maq nà kvn shvngøtshaq vtáshaq vsháshaq lòng kaq svng mvtā nø shǿngshí wetø̀ng taqkèní v́m bǿà cøq bǿà kvt nø angshí angní nøt taq nø nøt cv̀m we shvraqshì we rvyùlv́m nøt svrelv́m nøt mòngzø̀l lòng màlá mì dvshà we angpv̀npv̀n rì mvtv́nkà rì ngǿlv́m yòrlv́m wa mvtaq shìlv́m dvm lòng nø vsvng wegǿ ni mvdv̀mø shvngbe vhaq má mì tuqá mì weni kèní cv́ngzà wàngcè dvcì dvgø̀ng rì shvngbe nø dvshàlv́m lún yv̀ngshà dèni dèyaq høqshaq kà mvtā we Gvray kà kaq màpǿò we zìbè shìwvt mvrà nø nøngmaq mònggàng vsvng í tv́mv́m vdúá mì lún vdúá mì kapà nøt vdǿnshìlv́m shøtshú lúnlv́m vlǿmshì rà pá gø màdáì nø vsvng nø ang dvciq nø ang dvciq góngsha gø nøt mvcø̀n pvlàcè gø shì we dòngjøm taq vzøn nø vlø mì we í dvkoqdvt we dvciq lvpat dvshàlv́m vhǿm vdu yv̀ngshà we íe. Iwe Gvrayí mvrézā nøt shóng nøt mvrá lò nø shøtshú kulwàng kèní lùng we angni taq Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 3 tut 15 ciq tv́n dvgá ni chv́ngshú tiq pè zilv́m íe wa nø dv́nā yà ngì. Weni kèní angnǿng angbàn vbìkíng nǿng mvdv̀m dv́ngte vléá mì mèpvng wa Gvrayò shóng nøt cø̀mrì hǿng dánshì dvzá rò nø rvgaq tø̀m vsvng gø gǿ vrv̀m vlǿmshìlv́m rà èzí yv̀ngshà. Welòng nø rvgaq góngsha shvléshì nø vsvng tiq gǿ dø wáshì nø dìlv́m rvt vsvng dvcì dvgø̀ng bung dvzá rò weí chv́ng shvlut we bv̀nlì wàlv́m gvcvtna daqì wegǿ nø Hebru vsvng í we Abraham dvcì svng vsvng dvhø̀ kèní Gvrayí rvcv̀ng daqà we íe. Mati 1 tut ciq kèní 25 ciq, Mati 2 tut 1 ciq kèní 23 ciq vdóngø chv́ngbe dvtanshaq íe. Weyv́ngø shø̀ nò we nø vsvng kaq chv́ngshú pè nø Yesu íe wae. Yesu wa bø̀ng nø vdè vsvng rì kaq mvrà kèní shvlut nø chv́ngshú wa bø̀ng íe wae. Vrá tv́ntiqkà nø Emanuel wa bø̀ng zí yà ngà. Yalòng nø nøngmaq nvng tiqdø vl we Gvray wa kà íe. Abraham lvpat kèní ang pvlí pvlaq rì 42 dvciq vlé ráì ke wawa chv́ngkàngpè Yesu Kristu nø shøq daqà we íe. Vpè vmè nvm vchvng rìé. Chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu shøq daqà ni kèní nøngmaq mònggàng vsvng rì shvngbe dvpvt nøt shø̀m nø vlǿmshìlv́m rà vtv́ngshaq lún bǿshà we mvshǿl íe. Wervtnø nøngmaq nø vlǿmshì rà vdamshà wa lòng íe. Nøngmaqí vdè dvpvt wá mvlú nì we, chv́ng mvlú nì shì we, shì lòng kèní lutshì lún bǿshà, nøngmaq nøt vdǿnshìlv́m nø kv́mlv́m dvbùlv́m Vkàng Yesu Kristu kaq ká mì yv́ng kèní, angò mòngkà táì cà nì yv́ng kèní, vrá nøt língshàì nø nèí mvyv́ngshì we cúnshì pè Gvray Yesu Kristu vdóngø vlǿmshìlv́m lún bǿshà rvt gvzá dvbú mvdv́ngshì we jejú lún bǿshà. Wervtnø rvcv́ngcè gǿ vrv̀m nø kàngpè dòng taq vlǿmshì nø kv́m ràe wa we mvshǿl yayv́ng na ròe.